Okay. Wait a minute. Hey! Oh, no! Aha! Hooray! Woohoo! Yay! Woo! Hooray! Hooray! Huh? Hey, what happened? Oh, no! What? Hey! Oh, no! Yeah! No! Yeah! Stop! Stop! Yeah! Yay! Hey, you! Oh, no! Holy moly! Huh? Aha! Yay! Yeah! A few moments later. Hey, what happened? Hooray! Wow! Thank you. Okay. Okay, let's go. Huh? No, no, no! No! Hooray! Hooray! Wow! Uh-huh. Hello! Let's play together! Oh, yes, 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 yes. Hey, hey! Hey! Oh my God. Look, look! Hey, hey! Hey! Oh my, oh my God, oh my God! Oh, no. Go, go, go. Oh, no! Yeah, yeah. Oh my, oh my God, oh my God! Huh? Wow! Uh-huh. What? Woo! What? Oh. Hey, what happened? Hey, you! Yeah! Yeah! Oh, no! Hey, what happened? Uh-oh! Hey! Hey, what happened? Holy moly! Uh-huh. Woo! A few moments later. Hooray! Yahoo! Ho, ho, ho! No, no, no! Yeehaw! No! No, no, no! So sorry. Woohoo! Oh. Oh no! Oh no! Huh? Hey, what happened? What's this? Uh-oh! Oh my God! Aha! Holy moly! Huh? Hey, what happened? Yeehaw! Wow! Woohoo! Yahoo! Holy moly! Aha! Holy moly! Yeah! Aha! Hey! Oh, wow! That's just amazing! Yeah! Woohoo! Hoo-yah! Yahoo! Hey! Oh! Holy moly! Woohoo! Holy moly! Woohoo! Oh wow! Aha! Yeah! Oh! Huh? Hey, what happened? Oh no! Hey, what happened? Huh? Oh, come on! Hooray! Woohoo! Hoo-yah! Wow! Hoo-yah! Yeehaw! Holy moly! Aha! Yay! Woohoo! Yahoo! Woo! Hoo-yah! Woo! Aha! Hoo-yah! Yay! Yeehaw! Yay! Woo! Woohoo! Yeehaw! Hooray! Yahoo! Hoo-yah! Woohoo! Woo! Ho, ho, ho! That's just amazing! Yeehaw! Yahoo! Ho, ho, ho! Holy! Hooray! What the hell? Hey, what happened? What's this? Huh? Wow! Hooray! Woo! Aha! Hoo-yah! Woo! Woohoo! Yeehaw! Hoo-yah! Ha-ha! Aha! Hoo-yah! Yay! Holy moly! Hooray! Yay! Ho, ho, ho! Woo! Woohoo! Yeehaw! Woohoo! Woohoo! Yeehaw! Yay! Hoo-yah! Hoo-yah! Hooray! Hooray! What? Oh, no! Hoo-yah! Yahoo! A few moments later. Hooray! Hooray! Wow! Holy moly! Woo! Okay. Ho, ho, ho! Hoo-yah! Woohoo! Okay. Yay! Yeehaw! Woo! Okay, let's go. Yahoo! Yay! Woo! Yahoo! Hooray! Hooray! Ho, ho, ho! Okay, let's go. Yeehaw! What? Ooh, what's this? Oh, boy! What's this? Oh, man! Aha! Holy moly! Come on! Okay, let's go. Holy moly! Oh, boy! Okay, let's go. Hooray! Okay, let's go. Holy moly! What? Oh, boy! Wow! Hooray! Hooray! Woo, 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 woo! Wow! Wow! Hoo-yah! Oh, boy! Yay! Aha! Come on! Oh, boy! Hey! Yeehaw! Oh boy! Yay! Hooray! Hooray! Come on! Woohoo! What's this? Uh-huh. Wow! Woo! Uh-huh. Come on! Okay, let's go. Oh, man! Uh-huh. Oh! Huh? Hey, what happened? Holy moly! Wow! Okay, let's go. Yay! No, no, no! Huh? Hey, you! Huh? What the hell? A few moments later. Hooray! Okay. Wow! Hooray! What the hell? No, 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 no! Hey, you! Hey! Hooray! Hey, you! Woo! Huh? What the hell? Oh, no! Oh no! Yay! Ho, ho, ho! Oh. Aha! Okay, let's go. Hoo-yah! Woo! Holy moly! What the hell? Yeah! Holy moly! Yeah! Huh? What the hell? Hey! Oh, no! No, no, no! No! 2,000 years later. No! Good job! Oh! No! No, no, no! Aha! Yahoo! Hoo-yah! Wow! Oh. Hey, you! Hoo-yah! Hey! What? Hey! Oh, no! I don't know. Come on! Oh, no! Oh! Aha! What? Okay. Come on! Come on! Hooray! Thank you! Hoo-yah! What? Oh, no! Okay, let's go! No! Oh, no! Hey, what happened? Woo! Uh-huh. Woohoo! Holy moly! Woohoo! Come on! Woo! Yeehaw! Yay! A few moments later. Wow! Come on! Yay! Woo! Yahoo! Hooray! Oh, no! No! I need help! So sorry. Here we go! Oh! Aha! Oh, okay, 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 okay. What? What's this? Oh, boy! Wow! Hello! Ayu, mari ko khirba, ayu, mari chawle khairba. Oh, okay, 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 okay. Thank you, thank you, thank you. Okay, let's go. Ooh. Hey, you! Yay! Yay! Woo, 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 woo! Oh, boy! Yippee! Oh, okay, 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 okay. What? Oh, man! Wow! Oh, my gosh! Yahoo! I have an idea! Aha! Oh, okay, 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 okay. Hooray! Yippee! Hey, you! Hey! Huh? Hey, what happened? Ayu, mari ko khirba, ayu, mari chawle khairba. Oh, okay, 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 okay. Let's go! Yeehaw! Go, go, go! Woohoo! Ooh! Hey, you! Woo, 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 woo! Yay, yippee! Oh, boy! What? Oh, man! Wow! I have an idea! Hey, you! Yoo-hoo! Oh, okay, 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 okay. Oh, boy! Okay, okay. Oh, man! Holy moly! Aha! Yeah! Woohoo! Aha! Holy moly! What is that? Oh. What? Hey, what happened? Holy moly! Huh? What's this? Wow, it's magical! Yeehaw! Woohoo! Aha! Wow! Good job! Wow! Aha! Yeehaw! What's this? Huh? Holy moly! Aha! Huh? What is that? Oh no! No, God, please, no! Holy moly! Aha! Hoo-yah! Oh no! Holy moly! Aha! A few moments later. Aha! Yeah! Aha! Aha! Yeah! Holy moly! Oh, wow! Yeah! Yeehaw! Woohoo! Wow, it's magical! Aha! Woo! Yahoo! Oh. Huh? Yeah! Hey! Yeah! Wow! It's magical! Oh! Holy moly! Wow! That's just amazing! Aha! Woohoo! Hey, you! Holy moly! Aha! Okay. A few moments later. Aha! Aha! Hey, what happened? Oh no! What is that? Holy moly! What's this? Oh. Hey, what happened? Oh no! Aha! Holy moly! Woohoo! Aha! Huh? Yeah! I want some! Wow, that's just amazing! Good job! Oh! Yeah! Yeah! Oh. Wow, it's magical! Holy moly! Aha! What's this? Oh. Holy moly! Hey! Hey, what happened? Holy. Huh? What is that? Oh. Hey, what happened? Huh? Oh my God! No! What happened? Oh no! Hey, what happened? Woo! Come on! Okay, let's go. Oh no! No! Oh no! Oh no! Woo! Oh, wow! Uh-oh! Wow! Yay! Oh! Wow! Yay! Yeehaw! Yoo-hoo! What the hell? Uh-huh. Holy moly! What is that? Aha! Woohoo! Hooray! Ho, ho, ho! Woo! What the hell? Yay! Woo! Holy moly! What is that? Woo! Yoo-hoo! Wow! Yeehaw! Yay! What the hell? Oh, no! Woohoo! Yay! Wow! Good! Holy moly! Bang, chicka, bang, chicka, bang, chicka, bang. Bang, chicka, bang, chicka, bang, chicka, bang. Oh my God, oh my God, oh my God! Oh my God, oh my God, oh my God! Holy moly! Oh, no! Oh, no! Hey, let go, let go. A few moments later. Thank you! Oh boy! Oh, man! Hey, you! Hey! Okay. Hey, you! Oh, no! Oh, boy! No, no, no! Come on! Aha! Hoo-yah! Hey! What? What? Holy moly! What the hell? No! Holy moly! Oh, boy! Oh. Uh-huh. What? What the hell? Oh, no! No! Come on! Uh-huh. Okay, let's go. Oh, man! What the hell? Hooray! Thank you! Yeehaw! Hey, what happened? Oh. Oh, no. Come on, let's go! Holy moly! Oh, no. Oh, no. A few moments later. Uh-oh! Holy moly! Hey! Oh! Hey! Hey! Come on, let's go! Yeehaw! Yeah! Oh! Hey, you! Yeah! Hoo-yah! Uh-oh! Yay! Oh! Good job! Hoo-yah! Yeehaw! Holy moly! Yeehaw! Aha! Yeah! Woo! Holy moly! Hey! Aha! Oh, wow! That's just amazing! Hoo-yah! Hoo-yah! Yeehaw! Hoo-yah! Aha! 2,000 years later. Oh! Holy moly! Yeah! Good job! Holy moly! A few moments A few moments later. Woohoo! Aha. Woo! What? Holy moly! Hooray! Uh-huh. Oh, wow! That's just amazing! Okay. Woohoo! Uh-huh. Yay! Woo! Okay. Oh, no! No, no, no! Oh. Aha! Huh? What the hell? No! Hey! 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 Stop! Hey! Hey, what happened? Hey! Oh, no! Hey, you! Oh, no! Come on! What? Hey, what happened? No! Huh? Hey, you! Oh, no! Hey! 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 Hey, you! What? Oh, no! Huh? Hey! Hey! No! Holy moly! Hello! Huh? Hey, what happened? Hey! Oh, no! Uh-oh! Hey! I need help! Oh, boy! Hey, you! Oh, man! Come on! Holy moly! Oh. Oh, man! Hoo-yah! Yay! Holy moly! Oh, boy! What the hell? What's this? Oh my God! Woo! Yay! Come on! Holy moly! Woo! Hey! A few moments later. Wow! Thank you! Bye! What? Hey, you! Oh, boy! What the hell? Hey, what happened? Oh, no! Oh, man! Oh, no! Holy moly! Oh! What? Oh, no! What? Hey, what happened? Oh, no! No, no, no! Hey, you! Hey, you! Oh my God! 2,000 years later. Woo! Holy moly! Oh my God! Huh? Oh my God! Oh my God! Oh boy! Hooray! Yeehaw! What's this? Aha! Hoo-yah! Yay! Woo! Hooray! Woo! Yay! What? Hooray! Woo! Holy moly! Uh-huh. Oh! What's this? Wow! Woohoo! Oh! Okay. Woo! Yay! Holy moly! Wow! Hey, you! Okay. Yay! Hooray! Hooray! Huh? Oh no! Huh? What? Huh? Hey, what happened? Hey, you! Hey! I need help! What? What? Hey, what happened? Hey! Hey, you! I need help! No, no, no! Hey, you! Huh? What is that? Hey! Hey! I need help! Uh-huh. Yay! Woohoo! Hooray! Thank you! No! Oh no! What? Oh no! Woohoo! Hey! No! Hey! No! Oh no! What happened? Aha! Come on! What? Aha! Come on! Oh no! No! Oh no! Aha! Hoo-yah! Yay! No, no, no! Come on, let's go. Uh-huh. Thank you! Come on! Okay, let's go. Oh boy! Hey, let's go, let's go. Go, go, go! Aha! Okay, let's go. A few moments later. What? Huh? Hey, what happened? Holy moly! Huh? Oh my gosh! What? No way! Oh no! What? What the hell? Oh my gosh! Oh, go! Huh? What the hell? Oh no! What? No way! Ooh, what's it? What the hell? Oh no! Go, go, go! Oh, man! Hooray! Hooray! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Aha! Go, go, go! Here we go! Yippee! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Okay, okay. Oh, okay, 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 okay. Yoo-hoo! Here we go! Go, go, go! Woo! Oh, okay, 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 okay. Yippee! Come on! Go, go, go! Okay, let's go! Okay, okay. Hooray! Hooray! Oh my gosh! Wow! Woo, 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 woo! Oh! Aha! Go, go, go! A few moments later. Here we go! Aha! Oh, okay, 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 okay. Yay! Let's go! Two more! Ooh. Okay, okay. Let's go! Yeah! Go, go, go! Here we go! Oh, okay, sit, sit, sit. Yeah! Oh, boy! Woo! Yeah! Ho, ho, ho! Okay, let's go. Holy moly! Oh no! Oh no! What? Holy moly! Woo! Yay! Come on! Yay! Huh? What the hell? What? Yeah! Hey! Huh? Oh no! No, no, no! Hey! Stop! Hey! Hey! Yeah! Hey! Stop! No! Oh no! Oh no! Aha! Ho, ho, ho! What the hell? Huh? Oh no! No, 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 no! Hey, you! Yay! Okay, let's go! Oh no! What? No! Hey, what happened? No, no, no! Woo! Hey! Huh? Hey, what happened? Yay! Thank you! Okay, let's go! A few moments later. Yay! Huh? So sorry. What is that? What? What is that? Hooray! Hooray! Oh. Aha! Ooh. Oh, okay, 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 okay. Hey, what happened? What the hell? Come on! What? Oh no! Oh no! Huh? Aha! Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Ooh. Okay, let's go. Ooh, what's it? Ooh. Oh my gosh! Oh, man. Wow! Oh my gosh! Aha! Okay, let's go. Holy moly! Yay! Okay, okay. Oh, okay, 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 okay. Come on! Oh my gosh! What? No way! No, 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 no!